Saterièn:tare ken oh nahò:ten nen' nè:'e? Hen, wakaterièn:tare oh nahò:ten nen' nè:'e. Oh káti' ne raónha, roterièn:tare ken oh nahò:ten nen' nè:'e? Hen, roterièn:tare oh nahò:ten nen' nè:'e. Iakoterièn:tare ken ó:ni oh nahò:ten nen' nè:'e ne thí:ken ieksà:'a? Hen, iakoterièn:tare ó:ni oh nahò:ten nen' nè:'e ne thí:ken ieksà:'a. Ioterièn:tare ken ne kí:ken takò:s oh nahò:ten nen' nè:'e? Hen, ioterièn:tare ne kí:ken takò:s oh nahò:ten nen' nè:'e. Oh nahò:ten nen' nè:'e? È:rhar nen' nè:'e. Ionkiaterièn:tare tsi è:rhar nen' nè:'e, wáhi? Hen, orihwí:io ki' ná:'a ionkiaterièn:tare tsi è:rhar nen' nè:'e. Í:'i nok Á:na ó:ni ionkiaterièn:tare tsi è:rhar nen' nè:'e. Wé:ne tsi tsiaterièn:tare ne Á:na tsi è:rhar nen' nè:'e. Tsiaterièn:tare ken ne Só:se tsi è:rhar nen' nè:'e? Iah, iah teionkiaterièn:tare ne Só:se tsi è:rhar nen' nè:'e. Í:'i ok wakaterièn:tare tsi è:rhar nen' nè:'e. Iah ken tehoterièn:tare ne Só:se tsi è:rhar nen' nè:'e? Iah, iah tehoterièn:tare ne Só:se tsi è:rhar nen' nè:'e. Oh káti' ne tehniiáhsen tehniksà:'a, ronaterièn:tare ken tsi è:rhar nen' nè:'e? Hen, ronaterièn:tare ne tehniiáhsen tehniksà:'a tsi è:rhar nen' nè:'e. Ionaterièn:tare ken ne tekeniksà:'a tsi è:rhar nen' nè:'e? Hen, ionaterièn:tare ne tekeniksà:'a tsi è:rhar nen' nè:'e. Ónhka ó:ia iakoterièn:tare oh nahò:ten nen' nè:'e? Thí:ken rotiksten'okòn:'a ronaterièn:tare tsi è:rhar nen' nè:'e. Oh ní:ioht ionaterièn:tare tsi è:rhar nen' nè:'e ne thí:ken konnón:kwe? Iah tewakaterièn:tare oh ní:ioht ionaterièn:tare tsi è:rhar nen' nè:'e ne thí:ken konnón:kwe. Shé:kon ken iah tehoterièn:tare ne Só:se tsi è:rhar nen' nè:'e? Iah, roterièn:tare nòn:wa ne Só:se tsi è:rhar nen' nè:'e. Akwé:kon sewaterièn:tare oh nahò:ten nen' nè:'e, wáhi? Hen, tó:ske, akwé:kon ionkwaterièn:tare oh nahò:ten nen' nè:'e. Í:'i ó:ni wakaterièn:tare tsi takò:s nen' nè:'e. Iah takò:s té:ken, ó:nen saterièn:tare tsi è:rhar nen' nè:'e. Wáhi, akwé:kon ionkwaterièn:tare. Ionkwaterièn:tare tsi iah takò:s té:ken. Othé:nen ken ó:ia saterièn:tare? Hen, wakaterièn:tare tsi è:rhar nen' nè:'e.